Iha programa editoriál. Iha hanesan baibain programa editoriál, ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, edisaun Tersa, loron 22, fulan Agostu, tinan 2023. No mós informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba militár tenke sai parseiru moris povu nian. Atu hatene kle'an konteúdu husi, iha ona ha'u-nia sorin, editór Jornál STL, Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, iha publikasaun editoriál Jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba militár tenke sai parseiru moris povu nian. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Sin, editoriál STL ohin loron nian ko'alia kona-ba militár tenke sai parseiru moris povu ninian. Ita tenke hatene katak militár ne'e maka hanesan lutu nasaun ninian. Hanesan lutu nasaun ninian, nia maka tenke sai hanesan mahon, sai hanesan lutu ba povu tomak iha rai ida-ne'e. Ita-nia títulu ida-ne'e atu reprezenta ba ita-nia situasaun sira iha rai laran, liuliu ita haree asaun hosi ita-nia militár, membru balu hosi militár ninian hasoru ita-nia povu. Ita haree istória pasadu, forsa buat ida militár FALINTIL ninian. FALINTIL. Iha ninia istória ida ke heróiku tebetebes, entre ligadu ho povu, ho ne'e somos ho instituisaun ida-ne'e. Ne'e maka kuandu iha asaun sira ne'ebé maka komete hosi ita-nia membru sira, sai hanesan preokupasaun ba iha ita-nia povu sira, liuliu ita komunidade. Tanba forsa ne'e nia hanesan lutu nasaun ne'ebé koñesidu tebetebes iha tempu ne'ebá. Ne'e maka ita-nia títulu ida-ne'e atu mós fó hanoin ba ita-nia instituisaun ida-ne'e, liuliu ema sira ne'ebé haknaar an iha ne'ebá, atu hala'o duni sira-nia funsaun ne'e hanesan lutu nasaun ninian, la'ós sai fali hanesan inimigu ba iha povu ida-ne'e. Povu ne'e, ne'e sira-nia parseiru ida. Parseiru ne'ebé merese para atu sira, atu salva sira. Kuandu sira iha situasaun ne'ebé maka apertadu ruma, sira duni mak iha obrigasaun para atu salva. Sira ne'ebé haknaar iha instituisaun ne'e. Sira ne'ebé haknaar iha ne'ebá, povu mak selu. Sira hamriik iha ne'ebá, tau an iha ne'ebá, haknaar iha ne'ebá, atu haree povu ida-ne'e, la'ós de'it atu haree rai seluk atu mai sai ameasa ba rai ida-ne'e nian, maibé sira atu tau matan mós ba povu. Kuandu iha problema iha povu nia leet, sira tun ba ho medida sira ne'ebé persuasivu sira, la'ós ba ho fali violénsia, sá tan ita uza armas ne'ebé maka Estadu sosa, povu sosa, hodi salva povu, hodi halo fali asaun krime hasoru ita-nia sidadaun. Ne'e asaun sira-ne'e la merese duni para atu akontese iha rai ida, ho instituisaun ida FALINTIL ne'ebé maka mai kedas hosi povu ida-ne'e. Povu ne'e mak harii instituisaun ida-ne'e. Liuhusi eventu ida ke bele katak ameasadu, maibé ho instituisaun ida-ne'e hamriik iha momentu ne'ebá, sai hanesan lutu duni ba iha povu ida-ne'e, lori povu ne'e, hodi hasoru inimigu ne'ebé boot tebes, maibé sai mós hanesan lutu, lori povu ne'e to'o iha foho leten ne'ebá, iha fatuk kuak, ai kuak, sira duni salva povu ne'e, halo vijilánsia ba povu ne'e, kuida povu ne'e, to'o balu situasaun la aguenta, hodi tun mai vila, balu kontinua reziste, to'o ita Timor-Leste hetan independénsia, liuhusi referendu ne'ebé akontese iha 99. Ne'ebé ita-nia títulu ida-ne'e atu fanun katak militár tenke sai duni parseiru ba povu nia moris. Militár mak hanesan ikan, povu mak bee. Militár tenke sai hanesan ikan karik, nani iha povu nia leet, povu mós hanesan bee karik, sai bee ne'ebé mak di'ak, bee ne'ebé higienis ba iha ne'e nian, militár sira ba hanesan ikan sira para moris buras iha rai ida-ne'e. Ne'ebé konteúdu hosi ita-nia títulu ida-ne'e atu bolu ita instituisaun ne'e sai duni, haknaar duni ninia empeñamentu sira-ne'e ho di'ak, ho responsabilidade ba ita-nia povu ida-ne'e, mós ba ita-nia nasaun. Oke, di'ak, ohin iha abertura ne'e karik ita-boot mensiona dehan katak dala ruma títulu ida-ne'e tanba relasiona ho asaun-asaun ne'ebé militár sira halo hasoru povu. I dala ruma ita haree katak asaun-asaun ne'ebé militár sira halo hasoru povu ne'e tanba ita haree maioria husi instituisaun militár ne'e maioria joven, entaun hanesan ema dehan joven raan manas, entaun wainhira nia tun ba atua ka ó-nia hasoru problema ruma iha baze, nia, ema dehan, sala uza atributu ne'ebé ke nasaun fó ba sira tuir. Sin, problema ne'e mai husi mentalidade. Mentalidade iha ema ida. La'ós ema ne'e, ne'e la'ós orientasaun husi instituisaun ne'e nian. La'ós orientasaun husi ninia komandu sira-ne'e, maibé ne'e mentalidade ema indivíduu pesoál ne'ebé dala ruma husi kedas ninia karakter privadu sira, ne'ebé mak mentalidade privadu sira mak ladún di'ak, mezmu ke liu nia tuir ona formasaun barak-barak ke ne'ebá, mezmu ke hetan orientasaun mai husi nia komandu, maibé tanba nia mentalidade ladún di'ak, maka dala ruma uza buat sira ne'ebé loloos nia uza para atu salvaguarda povu ida-ne'e, maibé hodi uza fali sasán sira-ne'e hodi estraga nia povu, hanesan tiru nia povu, baku nia povu, buat sira-ne'e, hodi Ida-ne'e maka, buat sira-ne'e maka hodi tau hanesan instituisaun ne'e, ema la haree tiha fali instituisaun hanesan instituisaun ne'ebé maka parseiru povu ida-ne'e nian, maibé sai fali hanesan inimigu. Ida-ne'e maka ladún di'ak, ida impresaun ida-ne'e maka ita tenke buka hadi'a, oinsá instituisaun ida-ne'e tenke sai duni parseiru ida ba povu nian, sai duni katak nia hanesan lutu nasaun nian. Ita presiza hadi'a mentalidade husi membru sira. Sin, ita presiza tenke hadi'a mentalidade husi membru sira-nian, liuhusi formasaun ne'ebé saida. Se membru sira-ne'e kuandu iha mentalidade ladún di'ak, tenke buka para hadi'a, la iha labele, tenke husu nia deskansa. Rai ida-ne'e la'ós nia mesak, ema barak atu dedika nia iha ne'ebá, só oportunidade mak la iha. Ne'ebé tenke tau atu rekruta ema karik, haree ema sira tenke koko mós sira mentál ne'e. Mentál duni para mentál atu serví povu, atu serví rai ida-ne'e. Mentál ne'ebé mak atu tahan, tenke tahan hasoru situasaun saida de'it, labele ba tangka ba ho emosaun, ba ho problema pesoál ne'e, ba ho brutalizmu, ho asaun sira brutalizmu, ida-ne'e mak labele akontese. Ita hein katak instituisaun ema sira ho akontesimentu sira ne'e, iha akontese daudaun sira-ne'e, bele sai forma, iha forma ida para atu hadi'a di'ak liu ita-nia mentál membru sira-nian, membru husi instituisaun ida-ne'e nian, atu serví di'ak povu ida-ne'e, rai ida-ne'e, para sira duni tau an hanesan lutu ba povu no nasaun. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. I tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka Timor-Leste la sai nasaun falladu. Tuirmai konfrontu Manumeta Rai-hun, PNTL detein suspeitu na'in-lima. Ida tan maka PNTL labele hanesan ema polítiku. No tuir tan mai Timor-Leste prepara kompete iha merkadu ASEAN. No ida tan, povu lakon direitu 200 dolar kada família. No ikus liu klase paralelu labele loke hanesan kios. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka Timor-Leste la sai nasaun falladu. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Sin, títulu ida-ne'e atu responde ba iha ita-nia preokupasaun sira. Iha sosiedade ne'e kuaze preokupa kona-ba situasaun sira ne'ebé maka ema haree katak atu halai ba nasaun ne'ebé falladu. Ne'e deklarasaun hosi ita-nia Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé, Primeiru-Ministru ne'e, Xanana Gusmão ne'e, ne'ebé mak nia katak Timor-Leste sei la sai nasaun falladu. Ita nasaun ida ne'ebé maka ita konkista hosi ita-nia sakrifísiu ida boot tebes, lakon vida, lakon rikusoin tomak, ita labele admite rai ida-ne'e sai nasaun falladu. Ita tenke buka esforsu nafatin, halo, ita tenke esforsu servisu maka'as duni para rai ne'e tenke susesu ba oin. Hodi bele fó satisfasaun, bele mós, ba ita ema sira ne'ebé luta ba rai ida-ne'e, no mós ita bele fó onra no glória ba ema sira ne'ebé luta ba rai ida-ne'e, balu lakon sira-nia vida ba rai ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita tenke halo. Ha'u ne'e, ne'e parte ba ita-nia ukun-na'in sira, liuliu sira ne'ebé hanesan governu, atu halo jestaun ida ne'ebé di'ak ba rai ida-ne'e, esplora, halo esplorasaun ida ne'ebé di'ak ba ita-nia rikusoin sira-ne'e, ita-nia rikusoin sira ne'ebé iha oinsá mak atu utiliza didi'ak para atu garantia ba sustentabilidade nasaun ida-ne'e nian, la'ós ba sira ne'ebé maka agora ukun ne'e to'o hotu, rai ne'e la iha ona, maibé tenke garante ba sustentabilidade nasaun ida-ne'e ba jerasaun rai ida-ne'e tutan ba tutan. Ida-ne'e mak mehi ita-nian. Nasaun ida ne'ebé ita konkista ho ruin ho raan ne'e, labele lakon de'it hanesan ne'e de'it. Tan de'it ita la iha ona, ita-nia la, ami-nia rikusoin la iha, rai ida iha ne'ebé de'it mak la iha rikusoin ne'e, hanoin deklarasaun sira ne'ebé mak atu halo ema lakon konfiansa ba ninia governu, lakon konfiansa ba ninia estadu ida-ne'e. Estadu ida-ne'e iha rikusoin barak tebetebes. Mezmu ke nia dehan ho de'it maka batar i farina de'it mós nia sei reziste iha rai ida-ne'e. Tanba nia la'ós moris de'it ho batar ho ne'e, iha buat seluk ne'e bele moris. Se ita dehan katak, se ita fiar katak ita uluk iha tempu koloniál nian, povu ne'e la pernah la ezije buat barak. Nia presiza bele pás, estabilidade ne'e. Iha momentu ida agora ne'e, ema hein pás, estabilidade no dezenvolvimentu, buat sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ita rikusoin la'ós la iha, iha. Poténsia ne'e barak tebetebes, depende ba ita oinsá mak atu rekursu umanu ita-nia, ita oinsá mak ita tenke jere didi'ak buat sira-ne'e, ita-nia rekursu sira ne'ebé iha, para sustenta nasaun ne'e ba oin nafatin. Se ita haree de'it ita-nia rikusoin, ne'e Timor rikusoin barak, foin de'it mak mina ita foin book. Buat seluk ita la book. Ita-nia agrikultura book iha ne'ebé la book. Ita sei importa de'it. Ita kbiit para atu bele importa de'it sasán sira mai. Katak ita kbiit bele importa de'it. Ita-nia natar sira ita husik. Povu oras ne'e lakohi halo to'os. Tanba ne'e mak kuandu foos folin sa'e, sira preokupa tebetebes tanba ne'e. Maibé tanba sá, tanba sira lakohi halo to'os. Sira kontente de'it maka simu subsídiu, simu osan, hosi oioin subsídiu, hosi estadu oioin. Sira hetan tan osan hosi nia família ruma, nia oan ruma eskola, ba servisu iha rai-liur ne'ebá, haruka osan mai, fulan-fulan sira ami hein de'it para atu sosa de'it ona. La presiza ba halo to'os, tenke tau liman ba rai halo fo'er tan. Mas kuandu ita-nia povu sira, ita orienta sira, organiza sira, sira halo ona to'os, sira hatama ona to'os, maka ita sei la susar buat ida. Ita bele importa hahán uitoan mai para atu sustenta de'it, bele asegura ita-nia seguransa alimentár iha rai laran. Maibé ita la presiza Ida-ne'e knaar ba hosi, ha'u hanoin, ministériu sira relevante sira, liuliu hanesan agrikultura, nia maka iha área ne'ebé boot, iha oinsá atu bele garante ida-ne'e. Nia tenke oinsá maka, tenke mós governu mós tenke halo investimentu ida ba iha ne'e. Labele hein de'it katak, o se, agrikultura, hanesan ministériu ida. O tau de'it hanesan ba papan nama iha ne'ebá. Se labele. Tenke tau mós orsamentu iha ne'ebá ka. Pa tuir área ne'e, pekuária ne'e tenke la'o, peska ne'e tenke la'o. Buat hotu-hotu iha ministériu ida-ne'ebá ne'e tenke, agrikultura tenke la'o, hotu-hotu la'o, povu ne'e la susar buat ida. Ho tan, ita haree programa balu ke bele ajuda ita-nia agrikultór sira liuliu, para atu sosa produtu lokál sira. Buat sira bele motiva ita-nia agrikultór sira atu halo to'os. Tanba sira-nia produtu ne'e mak sosa, estadu mak sosa, depois sira maka atu buka merkadu. Buat sira hotu bele ajuda ita-nia rai ida-ne'e sei la dependénsia ba rai seluk ne'e nian. Motiva ita-nia agrikultór sira, ita-nia ema povu ne'e, tama ba to'os no natar. Labele hein de'it para atu han de'it, tanba ita iha osan, maibé ita katak ita iha rai, ita iha natar, iha to'os, natar para ita bele oinsá ita esplora sira-ne'e para ba sustenta ita-nia moris loroloron nian. Ne'ebé ema dehan nasaun failadu ne'e, ema sira ne'ebé maka dala ruma uluk ladún konkorda ho rai ida-ne'e, ezisténsia rai nasaun ne'e. Maibé ita fiar katak ita-nia governu ida-ne'e mós la taka matan, ita-nia governu sei la admite buat sira-ne'e. Ita-nia jerasaun sira mai mós sei la admite rai buat sira-ne'e akontese iha rai ne'e. Tanba ne'e, hanesan buat ida karik sira-nia moris mak ne'e, ida-ne'e mós sei hatutan sira, sai foti rai ida-ne'e sei sai di'ak liu iha oin be sira-nia futuru ne'ebé sei di'ak liu, sei garante ba sira-nia futuru ne'ebé di'ak liu, ne'ebé sei la iha tan failadu ba rai ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ita-nia títulu ida-ne'ebé bele hatán duni ba iha situasaun hanesan ne'e. Ita-nia ministru, vise-ministru rasik ko'alia katak sei rai ne'e sei la iha failadu. Ne'ebé ita garante duni katak iha kompromisu husi ita-nia ukun-na'in sira, liuliu daudaun sira ne'ebé ukun, sei servisu maka'as duni oinsá para atu sei lori rai ne'e ba oin. Kontribuisaun husi komunidade. Sin, klaru, klaramente sira tenke, liuliu ministériu relevante sira tenke fó ninia kompeténsia, tenke fó ho mós orsamentu ne'ebé su-, ne'e para sira bele, kraik ne'e bele la'o. Labele iha leten ne'e boot liu, estrutura ne'ebé boot liu. Tapi tenke kraik, kraik ne'e tenke boot liu para kraik ne'e servisu. Leten la servisu. Leten ne'e para haree de'it. Ema ida kontrola de'it. Maibé kraik ne'e tenke servisu. Ha'u hanoin ida-ne'e maka presiza na'i-ulun sira tenke, para ita bele povu ida-ne'e garantia ba iha lideransa sira atu lori rai ne'e ba oin, lori rai ne'e ba ne'e sustentabilidade, to'o rai ne'e sei iha, gitu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika polítika no lei, iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka hadi'a infraestrutura bázika. Tuirmai Parlamentu hein kandidatu KAK husi governu no ikus liu maka Uniaun Europeia apoiu fundus ba membru Rede Feto. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka hadi'a infraestrutura bázika. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, preokupasaun públiku nian, liuliu ba ita-nia komunidade sira maka infraestrutura báziku. Ita haree katak ne'e problema nasionál. Ita haree estrada sira, husi nasionál kuaze di'ak, maioria. Maibé husi munisípiu ba iha postu administrativu sira ita bele katak seidauk di'ak. Balu komesa ona hadi'a, komesa ona hadi'a ona, maibé seidauk iha kondisoens. Ha'u hanoin ida-ne'e governu tenke tau matan duni. Ita labele, tinan 20 ona, povu tenke goza duni infraestrutura ne'ebé di'ak. La'ós ida-ne'e de'it, la'ós estrada de'it, bee mós. Bee mós, estrada, eletrisidade, edukasaun, ai-moruk, saúde nian, tenke hotu-hotu, tenke, sentru sira tenke estabelese mós iha, sentru saúde sira tenke estabelese mós iha suku sira, para lori saúde ne'e besik liu ba iha tratamentu sira besik liu iha povu, para povu ne'e labele la'o dook. Tanba ita haree katak povu ne'e barak hela iha área sira rurál, la iha asesu ba estrada. Ha'u hanoin ita-nia saúde ne'e maka tenke, sira parte saúde ne'e mak tenke la'o to'o iha ne'ebá. Ita-nia governu ne'ebé estadu seluk ne'e tenke servisu to'o atende povu ne'e to'o iha área ne'e sira ne'ebé mak ema susar atu bá ne'ebá. Ne'e mak tenke kria kondisoens ne'ebá. Rekruta ema sira ne'ebé mak iha duni vontade atu servisu. Para sira atu serví. La'ós sira servisu ba atu de'it manán de'it saláriu fulan-fulan simu osan. Maibé sira dehan katak ha'u serví ba ha'u-nia rai, serví ha'u-nia povu. Ho sira ne'ebé mak mai ho pensamentu sira hanesan ne'e para atu serví rai ho ne'e. Ida-ne'e mak ema sira ne'ebé mak atu dedika nia an ba rai ida-ne'e. Para labele mosu lamentasoens mai husi ita-nia sira, komunidade sira katak la iha ai-moruk, la iha tratamentu, la iha, balu seidauk asesu ba eletrisidade, ya, Sira dehan, seidauk, ami sei iha nakukun laran. Ha'u hanoin governu nia planu ne'ebé atu lori eletrisidade to'o iha fatin-fatin ne'ebé, área rurál sira ne'ebé to'o agora seidauk iha ne'e, tenke realiza ona iha mandatu governu ne'e, para tinan 20, tinan 5 tan mai ne'e, labele iha tan sira halerik ba, iha dehan bee la iha, eletrisidade la iha, estrada la, asesu ba estrada. Estrada la iha, buat hotu ne'e tenke ita haree katak governu tenke responde ona ho, mezmu ita dehan limitadu ba, mas neineik ne'e komesa la'o ona, para fó esperansa katak ita-nia dezenvolvimentu ne'e komesa la'o, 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 la'o daudaun. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Polítika no Lei. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 3 ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá, primeiru informasaun maka komunidade Atelari, aldeia tolu seidauk asesu eletrisidade. Tuirmai númeru advogadu privadu foin atinje 130, no ida tan maka komunidade husu troka xefe aldeia Matemoris, no ikus liu iha ona baze legál harii Tribunál Militár. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka komunidade Atelari, aldeia tolu seidauk asesu eletrisidade. Ha'u hanoin ohin ita ko'alia kona-ba infraestrutura bázika. Sin, ita, infraestrutura bázika, ida maka eletrisidade. Ida maka eletrisidade. Iha komunidade sira daudaun, iha Atelari daudaun, daudaun, iha aldeia tolu, sente ona saida maka eletrisidade nia funsaun ne'e. Seidauk asesu. Asesu ba eletrisidade. Katak sira sei moris iha nakukun laran. Sira sei moris. Ita ne'ebé mós sente ona kuandu ahi mate oras ida de'it, sente, lalika oras, minutu 5 ida depois, rame, nia rame. Ita komesa insulta ita-nia EDTL sira-nia servisu. Mas oinsá ho ita-nia komunidade sira ne'ebé mak tinan barak, tinan 20 resin tiha ukun an, i okupasaun nia tempu, seidauk to'o agora la asesu ba eletrisidade. Ha'u hanoin hanesan, triste boot ida. La'ós, mas ita hanoin katak ita-nia situasaun hanesan ne'e, ita hein katak ita-nia governu sei bele lori eletrisidade to'o iha ne'ebá, para sira hotu bele sente benefísiu husi sentidu husi ukun-an ne'ebé ita konkista durante tinan 24 nia laran. Ne'e mós la'ós de'it iha Atelari de'it. Loos, mas iha kuaze iha munisípiu barbarak. Iha planu para atu kobre hotu ba, maibé tanba iha impedimentu, iha buat barbarak. Iha ne'ebá maka oras ne'e sira sei iha nakukun laran. Ita hein katak governu ida-ne'e sei bele rezolve, i bele lori eletrisidade to'o iha sira, sira hotu bele sente ukun-an ida-ne'e. Iha ami-nia munisípiu mós foin mak eletrisidade tama. Foin ukun-an iha fulan ida-ne'e mak eletrisidade foin tama. Kestaun ne'e iha kuaze la'ós iha Atelari de'it. Mós iha kuaze iha munisípiu ida-ne'e. Maibé ita haree katak esforsu governu ne'e iha atu responde ba preokupasaun hirak-ne'e. Ha'u hanoin governu daudaun servisu maka'as, servisu maka'as. Sira mós la nonook, iha parte EDTL mós sei buka halo nafatin, sira-nia ekipa, ekipa sira mak atu haree ba ida asuntu sira-ne'e, tun ona ba terrenu hodi haree daudaun. Só iha mentalidade ema balu ida rua mak sei halo nafatin impedimentu, tanba sira mós hakarak hetan lukru hosi, ida-ne'e mak ne'e. Liuliu hosi ita-nia veteranu sira. Ita veteranu sira dala ruma lakon tiha sira-nia sentidu ida uluk, sira-nia kontribuisaun ne'e. Katak sira-nia kontribuisaun ne'e atu hetan fali projetu, hetan fali lukru hosi buat ida projetu sira-ne'e. La'ós ida-ne'e, ema luta ba ukun rasik an ne'e, la'ós tanba be eletrisidade projetu sira-ne'e. Maibé luta ba ukun rasik an ne'e atu hetan rai ida-ne'e liberdade, liberdade povu ne'e atu la'o livre. Ida-ne'e maka la iha impedimentu, la iha hanesan bapa nia tempu, atu husu ó ba ne'ebé, ó atu halo saida, la iha, ema ke la'o ne'ebé nia livre, nia atu ohin ne'e, hosi munisípiu atu mai Dili la'o de'it, nia mai de'it la'o, la iha ema atu husu nia. Tanba ne'e liña nia liberdade. Ida-ne'e maka sentidu hosi ukun-an ne'ebé ema hotu lakon ema nia vida hodi hetan. Ne'ebé agora buat hetan ona, labele ema atu lori dezenvolvimentu to'o iha ne'ebá, atu lori eletrisidade, ema atu lori saúde ba iha ne'ebá. Labele halo impedimentu. Tenke kontribui oinsá sasán ne'e para mai ita hotu sente, ita sente hotu, goza hotu ba sira. Tanba ne'e estadu nian. Be ita merese protesaun ba ida-ne'e. Be mai para ita hotu konsumu, la presiza ba la'o dodok, ba lori masak, ba kuru bee, eletrisidade karik ita la presiza, sei uluk karik sei tuku kamii, fai kamii para hodi bele halo naroman. Ita tinggal buti de'it, ita ahi moris ona, ita atu te'in karik bele te'in ho eletrisidade, ne'ebé eletrisidade nia funsaun barbarak, ita bele uza hodi buat halo servisu barbarak. Ne'ebé iha ne'e benefísiu barak, kuandu eletrisidade ne'e ita hetan hotu, ita hotu atu asesu ba eletrisidade. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina tolu nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá iha informasaun rua de'it. Primeiru maka governu hahú pagamentu ba profesores kontratu, no ikusliu pré-eskolár no EBC asesu hotu merenda eskolár. I husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka governu hahú pagamentu ba profesores kontratu. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, promesa husi governu nian atu halo pagamentu ba ita-nia profesores kontratadu sira komesa realiza ona. Ita hein katak governu mós sei kontinua ninia servisu balu ne'ebé mak tanba profesór barak sei, to'o agora seidauk hetan, mezmu ke sira dedika an ba tinan barak ona ba iha, hanesan profesores. Ha'u hanoin governu ida-ne'e hanesan fó esperansa ba ita-nia sira ne'ebé servisu tinan kleur la hetan direitu, atu bele hetan sira-nia direitu ida-ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e informasaun ne'ebé maka bele hatán duni ba iha ita, liuliu ita-nia profesór kontratadu sira. Tanba tinan barak ona sira hein hela, oinsá estadu atu valoriza netik sira, ho sira-nia vensimentu, direitu saláriu ba sira. Ha'u hanoin importante ne'e ba sira-nia estatutu hotu. Sira-nia estatutu. Hanesan, se sira hetan ona estatutu, hanesan ba profesór permanente, kontratadu, katak sira mós hetan mós direitu ba saláriu, ne'ebé mak merese para sira atu hetan. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina edukasaun, tuirmai ita kontinua ba pájina lima, ho nia rubrika saúde, iha ne'ebá iha informasaun internasionál de'it. No ita kontinua ba pájina neen, ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka SERVE Baucau rejistu empreza 2.323. Tuirmai komunidade kestiona folin foos kontinua sa'e. Ida tan maka Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu preokupa internet la funsiona. No ida tan, governu redús Orsamentu Jerál Estadu 2023 ba biliaun 1,9. No ikusliu SEFOPE teste kandidatu traballadór selesionadu vaga online. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina ekonomia maka SERVE Baucau rejistu empreza 2.323. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, ne'e informasaun ne'ebé ligadu ho SERVE nia servisu liga kompañia sira, ho kompañia sira. Ita haree katak ho númeru ida-ne'e katak iha mós ema emprezáriu sira para daudaun prepara sira-nia an, oinsá atu kontribui sai hanesan parseiru ba iha governu ne'e, liuliu hanesan servisu iha setór privadu ne'e, liuliu hanesan empreza hanesan konstrutór sira-ne'e atu halo daudaun kontribui ba iha projetu-projetu sira ne'ebé daudaun atu bá realiza iha munisípiu Baucau nian. Entaun katak iha munisípiu sira-ne'e mós ida-ne'e la'o daudaun. Ita haree katak ho governu foun ida-ne'e, ho iha ne'e, ho ne'e programa sira-ne'e iha, bele mós komesa aselera ona dezenvolvimentu iha ita-nia munisípiu sira. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina neen, ho nia rubrika ekonomia. Tuirmai ita kontinua ba pájina hitu, ho nia rubrika desportu. Iha ne'ebá iha desportu nasionál ida kona-ba FFTL kontratu treinadór futsal husi Sadapta FC. Tuirmai ita kontinua ba pájina ualu, ho nia rubrika pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka Timor-Leste tidak akan jadi negara gagal. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina sia, opiniaun. Tuir tan mai pájina 10, jerál, iha pájina 10 ne'e mós iha informasaun rua kona-ba PNTL enkontru ho komunidade Vila Verde, no autoridade Gildapil husu kontinua pemopa. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun, no ikusliu pájina 12, figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Quintão da Costa Massa, motiva labarik drop out kontinua fali eskola. Iha ne'e figura Quintão da Costa Massa, nia daudaun ne'e hala'o knaar hanesan diretór nasionál ensinu rekorrente iha Ministériu Edukasaun, fahe ninia esperiénsia hodi motiva labarik sira ne'ebé maka drop out eskola ka putus sekolah atu kontinua fali eskola. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.